شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرمائنی کہ منی شیخ، شیخ شہاب الدین سہروردی رحمت اللہ علیہ، آئیا منا دو نصیحت فرمائیں۔ اور ای دوئیں نصیحت بزرگی ءِ بنیاداں۔ اگر تئی توکا ای دوئیں خوبی مان بوتاں، گڑا تو اللہ تعالیٰ ءِ نیکیں بندہانی توکا شمار بے۔ آ کجام آں؟ فرمائنتی، مرا پیر دانائے روشن شہاب، مرا پیر دانای روشن شهاب، دو اندرز فرمود بر روی آب. یکی آنکه بر غیر بدبین مباش، دوم آنکه بر خویش خوش بین مباش۔ منی پیر شیخ شہاب الدین سہروردی رحمت اللہ علیہ، منی استاد، من لانچے سرا آپ ءِ توکا ما سفر کنگا اتاں، دریائی سفریا ما دوئیں روگا اتاں۔ وتی شیخ ہمراہیا شیخ رحمت اللہ علیہ منا دو نصیحت فرمائیں۔ یکی آں کہ بر غیر بدبین مباش، یکی ہمیشی کہ تو دومی مسلمان ءِ بدخواہ مبو، دومی ءِ بداندیش مبو، دومی ءِ براہی و مصیبت ءَ ملوٹ، دومی ءِ گوما حسد مکاں، کینگ مدار، بغض مدار، آئی ءَ حقیر ملیک۔ دوم آں کہ بر خویش خوش بین مباش، دومی ہمیشی کہ تو خود بینی ءِ توکا مبتلا مبو، وتی ذات ءَ را تہنا مچار، وتی ذات ءِ ہر وہد ءَ فکرا مبو، وتی ذات ءِ فائدہ ءِ دمبا مبو، بدبین مبو و خوشبین مبو۔ دومی ءِ بدی ءَ ملوٹ و وتی تہنا مدام بلاہی ءَ ملوٹ کہ بس منی کار شر بہ بی، دگہ ہر کس ءَ را ہرچی بی بہ بی۔ من بس آباد بہ بیں، چاہے دنیا تباہ بہ بی، منی لوگ ءِ چل روک بہ بی، اگر 10 گریب ءِ لوگ ءِ چل منی وجہ ءَ تسی خاموش بی، مسئلہ نئیں، بلے منی چک بس بورا، دگرے چاہے ہرچ وڑ بم بہ باں۔ تو ای خوشبینی و بدبینی، ای دوئیں عیبانی توکا مبتلا مبو، اللہ تعالیٰ ءِ تو برگزیدہ بندہانی توکا شامل بے۔ من گوشگا اتوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسانیت ءِ دل ءِ صفائی ءِ واسطہ اتکا، و ما شما اوں کوشش بکناں کہ ظاہر ءِ سرا کہ انچو ما توجہ دیگایاں، وتی باطن ءِ سرا توجہ بدیاں، وتی دل ءِ فکرا بکناں۔